Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika nonkantaigakempira, pokaigakempi aka oniaganira, mani oka kamantantagantsi Megantoniku en vivo. Irorotari maika nonkamantagaigakempirora oka koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoniku. Tinkamitirorira Megantoniku ikantakeri Gobierno Regional de Cusco, naro nokogake pamutakotakenara, pintikakoventaigakenarora ashi onkoneatakotanakera oka ovetsikakenkanira UGEL aka distritoku Megantoniku. Estoy presentando el proyecto de creación Unidad de Gestión Educativa Local Intercultural del Megantoni. Esto es lo que estoy trayendo ahí para poder definirlo ante ustedes. Lo que quiero ahora aquí, señores autoridades, responsables de diferentes entes del gobierno, necesito respaldo para impulsar esto. Queremos una unidad ejecutora intercultural en el Bajo Urubamba. Megantoniku ovetsikagetanaka tavagerentsi ashi gestión territorial urbano amazónico, irorotari maika ovetsikantanakemparira ashi igipatsiegite timaigatsirira anta otimaganira Puerto Ricoku ontiri Nueva Vidaku. Aikiro onkoneatakotanakera ashi ovetsikanakempara formulación anta itimantaigarira Nueva Luzku, Sensaku ontiri Porotobangoku. Entre las labores que está cumpliendo la Oficina de Desarrollo Urbano es la coordinación de los proyectos de ejecución que viene desarrollando la Gerencia de Infraestructura. Estos proyectos están orientados al mejoramiento de la gestión territorial. Tenemos dos proyectos en continuidad, los cuales son el proyecto de mejoramiento de gestión territorial en la comunidad nativa de Puerto Rico, la que se encuentra en una etapa final. También tenemos otro proyecto similar en continuidad, el proyecto del mejoramiento de gestión territorial en la comunidad de Nueva Vida. Y para el presente año tenemos programados la ejecución de dos nuevos proyectos que en los próximos días estarán ejecutándose. Estamos hablando del mejoramiento de gestión territorial en la comunidad de Nuevo Mundo, es un proyecto, y el otro proyecto que está abarcando tres comunidades en sí: Nueva Luz, Sensa y Porotobango. Aka Kamiseaku ikogakoigaka ovetsikakempara oketyo ashi proyecto nia. Ontiri aikiro ovetsikanakempara ashi onkonteatanakera ovegagagetanankitsirira. Irorotari maika aka Kamiseakunirira ikogakoigakerira chapi itinkamipage iniavageigakera ashi distritoku Megantoni, maganiro, yoga gerente municipal. Como capital. Primero, tener su agua y desagüe. Lo más importante, eso es lo que quiero. Tenemos la construcción de la captación, unidad de tratamiento de agua potable, línea conducción del sistema de agua potable en la comunidad nativa de Camisea. Además de estos proyectos de inversión, se tiene otro proyecto nuevo ejecutado por la División de Mantenimiento, que es el mantenimiento del albergue de la comunidad nativa de Camisea. Dentro de la División de Mantenimiento tenemos expedientes en elaboración, que es el mantenimiento de vías urbanas en la comunidad nativa de Camisea y el mantenimiento periódico de vías no pavimentadas en la comunidad nativa de Camisea hacia la comunidad de Shivankoreni. Yogari itinkami Microred ikamantantakero aka Megantoniku atake imaanitanake, tera iragantanae mantsigarentsienkari kañorira dengue intiri coronavirus aka Megantoniku. Irorotari maika aro agamaaigavakemparora, aneginteigakempara, kantani ampashivaganteigakempara avaganteku ganiri yagasanoigai yoka mantsigarentsienkari. Megantoniku en vivo, yokari maika kashiriku marzoku gasakona itimaenkatanai mantsigarentsienkari coronavirus, ikantakagantakerora gobierno. Maika tsonkatapaaka nokamantantakempirora oka kamantantagantsi aka Megantoniku en vivo. Irorotari maika nonkantaigakempira pinkemisantaigakero aviro. Nonkaemakagantaigaempira omataempara aikiro. Nonkamantaigaempira aka oniatsataganira Megantoniku en vivo.